Segala instansi. Lalu dong ada dari Patasiwa, Patalima, selalu ada. Bukan hanya asal-asal begitu sih. Lalu Lakahura itu, ini kan saudara minta, karena saat itu saudara minta Bapak Ateng pilih apa toh? Tapi Bapak Ateng bilang, karena saya gini, saya bisa kasih. Lalu Bung Cucu bilang kata, "Oh iya, beta pulang aja." Karena saat itu saudara kan mau pulang, mau foto-foto bersama, toh? Oh iya, ada ini. Tapi sabar ya. Sebentar, sebentar, rekaman dulu. Rekaman yang dari Kucing. Oh iya. Rekaman dulu ya. Supaya dia ini juga. Ale. Ale yang ini. Ternyata bulan tak saja lebih baik sendiri saja. Sembunyi di balik cinta dan dusta. Putar salonjok apa? Memang harus Di Partamala. Ini klarifikasi dari sekretaris sendiri dengan ketua. Dong baku janji deng orang lai baru. Saya, beta harus putar ke... Terserah. Jadi, intinya beta datang bikin permohonan maaf. Su jelas. Su jelas. Su jelas, ale harus. Lalu bagini, saudara. Saudara harus klarifikasi ke publik tentang saudara pung bahasa pengukuhan. Ya, maksudnya katong minta itu supaya dengan sendirinya nama Negeri Adat Manusela beserta kampung-kampung, apa, ketua adat dan perangkat-perangkat itu namanya bersih. Karena dari awal kan beta su bilang for Bu, tapi seakan-akan Bu ini terek beta. Nah, lalu negeri-negeri di sekitar Manusela, Maraina, Maneo, dan sekitarnya itu lagi mempertanyakan soal ini. Jadi, beta harap Bu klarifikasi akang ke publik, nah, agar ketika mau diadakan peresmian rumah adat, seng ada hambatan. Jadi itu. Itu yang katong minta dari Bu. Karena Bu juga sendiri, Bu sendiri yang jual nama Manusela, mengatakan ke publik, lalu publik mengklaim itu sebagai sesuatu yang fakta. Jadi di sini... Dan statement itu bukan hanya secara lisan, tapi tulisan juga. Tulisan dan semua orang baca. Dan beta harap dengan hadirnya katong ini menunjukkan bukti-bukti itu, Bu harus klarifikasi. Ambil sandiri ni. Beta yang ambil sandiri. Tapi satu di atas. Di permukaan. Itu saja kan. Itu saja, Bung. Katong seng ada persoalan. Oke, kalau begitu, teman-teman, pulang aja. Kita pastikan seng sampai satu kali 24 jam, apa yang Bu dong minta kita kasih naik. Siap. Itu saja to, selesai to. Siap, pada prinsipnya kalau misalnya ale sampaikan katong seng ada ni kan, katong perlu bukti juga. Iya, makanya beta bilang, beta kan bilang, bahasanya ini beta bilang. Weh! Oh, iya, kasih. Itu kan yang beta bilang, beta akan kasih naik di publik sesuai dengan undang. Sudah. Pas naik di publik, tapi harus katong ada. Iya. Kan dong minta permintaan maaf. Permintaan maaf ini secara... Video. Ini ada video, secara video dan secara tulisan semua. Mari. Rapat, rapat. Oke, saudara, satu hal ini karena masalah su 1 tahun, jadi beta atas nama pribadi beta minta maaf kalau misalnya beta punya postingan atau beta punya pengakuan dari beta pribadi bahwa beta pernah dikukuhkan jadi kapitan Kalesang Maluku. Jadi, sesuai dengan teman-teman dari Manusela, teman-teman dari Maneo minta, ini yang beta bilang, oke, beta minta maaf sebesar-besarnya karena teman-teman juga dong baru turun dari Manusela dan dong da cari bukti-bukti itu. Beta minta maaf. Beta minta maaf atas nama beta pribadi, atas nama Kalesang Maluku. Mungkin itu saja, terima kasih. Jadi, beta harus sampaikan par Bu bahwa beta Stepi Matapuli dari Negeri Hatunuru mau menyampaikan kepada saudara Vigel Faubun bahwa pesan dari sekretaris dan ketua adat Manusela, kalu bisa, saudara pasang aksi di negeri raja-raja ini, kalu bisa dengan pakiang adat saudara sendiri. Jangan pake pakiang adat Patasiwa atau Patalima. Karna dasar sejarah masing-masing sudah ada punya pembagian. Dan pesan dari ketua adat serta sekretaris Negeri Manusela bahwa kalau saudara di sini bersuara atas dasar masyarakat Pulau Kei di dalam Kota Ambon itu wajar. Tapi kalau untuk saudara bersuara atas dasar Patasiwa dan Patalima itu tidak wajar. Sekalipun katong sebagai generasi Alifuru, tapi masing-masing dalam sejarah itu sudah dibagi. Jadi, saudara Vigel juga tidak boleh untuk bersuara atas nama dasar Patasiwa Patalima. Beta kira itu salah jalur. Jadi, itu pesan dari ketua adat Manusela serta sekretaris Manusela. Dan beta mo sampaikan juga, sudara juga harus sudah meminta maaf di muka publik, dan begitu pula juga minta maaf terhadap ketua-ketua adat Negeri Maneo lai, maaf kata, Manusela. Manusela. Karna sudara juga sudah membawa-bawa nama-nama ketua-ketua adat di negeri Manusela. Apalagi negeri Manusela ini adalah negeri pusat, pusat sejarah, pusat Seram. Ini yang sudara salah pakai di sini. Kanapa beta bilang sudara salah pakai? Karna sesuatu yang tidak betul, sudara bilang akang itu betul. Beta harap sudara Vigel Faubun jangan terlalu berambisi untuk menjadi satu kapitan. Karna berbicara kapitan itu bukan hanya taru siri pinang bagitu saja lalu katong dapat gelar kapitan. Oh, tidak. Apalagi beta yang berbicara juga, beta orang Patalima, tapi beta punya asal dari Patasiwa. Beta punya gelar juga bukan kapitan, tapi beta Limamete. Garis keturunan Limamete. Jadi ingat hal itu. Matapuli. Jadi untuk sudara Vigel, tolong sampaikan maaf kepada ketua adat-ketua adat Manusela kembali. Dan saat peresmian nanti Bung Atus Amanokuani yang bawakan video ini ke atas, dan konde. Itu saja. Karena dari Bapak Ketua Adat, antua bilang bahwa tidak ada kata suruh terhadap Bung Coco untuk harus kasi konde itu. Tapi memang itu Bung Coco punya. Iya. Sehingga sudara Vigel yang minta, Bapak Coco yang kasi. Nah, itu mungkin dari beta Stevi Matapuli. Mungkin sudara Vigel bisa sampaikan permohonan maaf itu terhadap ketua-ketua adat dengan staf negeri Manusela. Ada yang terkait itu yang penting ya, nama negeri adat Manusela beserta ketua adat dan perangkat-perangkat desa itu bisa dibersihkan. Toh, itu aja. Karena begini, katong jaga adat istiadat di suku Maraina ini seng segampang katong membalikkan telapak tangan. Susah payah loh katong menjaga ini. Jadi kalau ada orang luar yang mengklaim sesuatu itu yang nyatanya tidak betul, itu katong sangat marah. Jadi, beta berharap seperti itu saja. Yang penting Bung Vigel mau klarifikasi Bung Vigel pung bahasa, lalu meminta maaf juga kepada negeri Manusela beserta ketua adat dan perangkat-perangkat negeri. Itu saja. Itu saja yang beta sampaikan. Beta Glenn Tamala. Itu saja yang beta sampaikan. Mungkin Bu Atus Manokuani mau bicara sadiki. Harus bicara. Oh ya, boleh, boleh. Yang mana? Pecah? Dia masih ada konde, toh? Oh, konde. Iya. Jadi, bagaimana, Bu Fikri? Tadi sesuai beta bilang kan, ya, beta su minta maaf dan beta juga sudah merencanakan akan bikin tertulis. Ya. Kalau memang betul-betul saudara-saudara bilang yang seperti saudara-saudara minta, ya, bagi beta seng masalah. Seng masalah. Jadi, apa yang Bu dong minta, oke, beta akan bikin, terserah. Kalau seng boleh bawa tentang adat Seram pun, beta selama ini bukan soal mau bawa adat Seram atau apa. Tapi beta jalan sesuai dengan yang beta tahu. Jadi, kalau memang dilarang dari teman-teman yang datang juga, beta fine. Toh, beta bukan katong yang larang. Bukan larang. Iya, maksudnya beta bilang, toh. Jadi, kalau memang itu dari tua adat Manusela yang bilang bahwa beta harus tidak boleh bawa, mengklaim bahwa Patasiwa Patalima beta pake dalam beta punya aksi, beta akan lakukan. Beta akan lakukan. Kalau teman-teman punya permintaan juga dari Bu Stevi juga memang punya statement bahwa tidak boleh bawa Patasiwa Patalima dalam setiap aksi, beta akan lakukan. Jadi, kalau teman-teman minta beta akan bikin surat permohonan tertulis untuk tua adat, itu dalam proses. Dan capnya juga dari beta punya tangan ini dengan darah yang nanti beta kirim ke sana. Sebagai tanda bahwa ini cap darah yang memang beta punya. Itu saja dari beta. Kaka Atus. Mungkin dari Bu Atus ka bicara. Bu Atus mungkin tentang Rakahola ka? Rakahola. Rakahola ka baru kembali akang to. Ya. Maksudnya kembali akang ini dalam arti bagaimana lai dulu ini? Sebab, jang sampe jadi halangan par jadi, ya, rumah adat. Adat, ya, rumah adat, bukan baileo. Rumah adat. Barang di atas tu rumah adat, bukan baileo. Dataran Patasiwa itu. Dataran Patasiwa. Patasiwa tu namanya rumah adat. Kalo Patalima boleh, oke, baileo. Oke, bagaimana Kaka Atus? Ada bicara ka? Bicara. Seng usah malu hati. Ini katong datang par klarifikasi masalah. Katong seng perlu katong mau serang-serang macam di sana-sana. Ya, konde ini beta mo ambil jua, tapi malu hati lai, ya. To? Jang malu hati kalo katong punya apa su par bagitu ya bagitu, karna sudara Vigel sudah melangkahi tua adat di atas. Maksudnya beta malu, beta pung saudara sabla to, kalo kita ambil kembali. Bagaimana Ipa Loen? Apa dia, saya ini baru. Karna ini menyangkut katong punya. Kalo par beta sih ambil, beta pung ada. Seng pikir yang dia to. Ya, mungkin kasih par saudara laki-laki. Seng, beta seng bicara. Oh, tergantung di Kaka Atus. Iya, karena waktu itu kan Kaka Atus yang antar. Oke, mantap. Maksudnya. Fine. Keputusan tertinggi itu ada di dia. Oke, oke. Kalau begitu. Terpulang par Kaka Atus saja. Kalau beta, menurut beta seng apa. Ya, singkat saja. Dan itu kan menurut Bu Coco bahwa Lakahora itu dikasih untuk cenderamata. Kalau dari awal, terkecuali bilang kata, cenderamata, pemberian cenderamata otomatis kan menjadi persoalan. Menjadi persoalan. Tapi ini kan dari awal kan Bung Vigel bilang, Bung Vigel dikukuhkan. Karena setahu katong, kapitan-kapitan di Sukamaraina itu pernah dikukuhkan. Itu mereka mencari sampai bagaimana mendapat gelar itu. Entah dengan dia pung sejarah apa, tapi namanya pengukuhan itu tidak ada. Karena satu manusia pun di Sukamaraina dia tidak pernah ada punya hak untuk memberikan pengukuhan kepada seseorang, siapa pun, mendapat gelar itu. Deng kapitan itu akang seng punya ada lai. Dan kapitan itu dia punya sejarah tersendiri ada. Sejarah tersendiri ada lai. Tapi juga bukan kapitan. Kalau ale kapitan, itu kapitan dari perempuan kan? Tidak ada, itu malah. Itu kan beta klarifikasi akang di atas. Iya. Apakah Lakahola ini dikasih untuk pengukuhan Bung Vigel sebagai Kapitan Kalesang Maluku? Ataukah ini cuma hanya pemberian cenderamata? Bung Coco sandiri bilang itu hanya untuk cenderamata. Seng lebih, karena saat itu Bung Coco kasi dan sudara kasi Bung Coco dengan lenso merah. Nah, kedua, cenderamata ini itu mungkin saja Bung Vigel ada dapa undang di acara-acara ka, baru bisa pake. Artinya untuk... Bukan, kalau acara-acara bagitu seng bisa pake. Terkecuali acara adat. Ah, terpenting. Bukan berarti sudara mau pi cakalele-cakalele samua deng akang, seng. Ah, itu yang sudara keliru di situ. Sudara berpikir tidak ada orang yang bisa nae sampe di situ. Ah, tapi kalu sudara berpikir bagitu, sudara keliru. Karna kalu Stepi Matapuli dia bicara, dia lakukan. Itu Stepi Matapuli. Toh? Beta bicara di sini bukan atas dasar organisasi mana pun, tidak ada. Tapi beta berbicara bahwa beta sebagai ana Serang, orang asli Serang. Beta punya bukti mata pulua masih ada di Sukamaraina. Beta punya bukti wilayah Letapuli masih ada. Sudara, e? Jadi, kalo beta bicara di sini juga tidak salah. Karna itu juga beta punya hak untuk berbicara itu, karna sudara sudah membawa-bawa antara Patasiwa deng Patalima. Terserah nanti sudara mau bilang bahwa samua mau bersuara bahwa katong samua ana adat tapi seng bisa lakukan untuk negeri. Ingat, katong tipikal orang Serang bukan seperti begitu, sudara. Ingat itu supaya sudara tahu. Tipikal orang Serang bukan bajalang cari makan dengan adat. Eh? Itu supaya sudara tahu itu. Mungkin saja sudara yang bajalang cari makan dengan adat, tapi kalau orang Serang tidak ada bajalang cari makan dengan adat. Ah, supaya sudara tahu. Beta tidak pernah cari makan dengan adat. Sudah, beta satu manusia yang tidak pernah cari sepiring nasi dengan adat. Tapi beta punya tujuan baik. Kalau memang teman-teman dari Serang tidak mau, tidak masalah bagi beta. Ya, itu jelas. Kalau memang teman-teman rasa diri bahwa itu sebuah kesalahan besar, bahwa beta selalu bataria par adat, adat, adat itu salah, beta akan ikut. Jadi, kalau bilang beta cari makan, beta harus klarifikasi. Kalau beta cari makan, beta su kaya. Jadi, itu yang beta bilang bahwa beta tidak pernah cari makan dari adat, apalagi gara-gara bawa Patasiwa Patalima par beta makang sepiring nasi, tidak pernah. Jadi, oke, beta su bilang tadi beta sudah permintaan maaf, jadi sudah selesai. Oke. Jang katong buka-buka par nanti baku singgung dan segalanya. Iya. Toh, sesuai dengan teman-teman punya permintaan beta su bilang tadi. Dan sesuai yang untuk tertulis beta akan buat. Tapi beta akan kirim. Oke, baik. Sesuai dengan apa yang teman-teman minta. Jadi beta akan buat sesuai itu. Sudah, permintaan lewat media beta sudah buat. Oke, baik. Dan kalau permintaan tertulis nanti beta kirim untuk kasi naik. Jadi bagaimana? Saudara, keputusan di ale? Konde mo ambe. Oke. Semua tergantung ale. Iya, konde ambe. Oke, konde ambe. Fine. Seng bicara banyak lagi. Jadi maksudnya kapan? Kapan? Kasi jangka waktu. Biasa karena kasi blokir beta Facebook lai. Seng bisa karena sudah diblokir, berarti tergantung di Kaka Atus. Mau ambil sekarang ka, besok ka, tergantung di kaka. Iya, nanti. Besok nanti beta titip di Michael, Michael tolong langsung kasi ke Ojang. Kalau memang jang, besok beta cari Michael, Michael antar beta di Atus punya kos dan beta over. Beta di muka publik beta bilang bahwa beta punya ludah tidak pernah beta jilat. Oke, baik. Sudah. Jadi kalau teman-teman minta konde, oke, beta akan kasih. Karena bagi beta itu bukan beta punya, yang teman-teman bilang, oke, seng masalah. Sebab di sini katong tujuan cuma datang klarifikasi dan ambil konde. Itu saja, kaka. Mungkin itu saja, sudah. Ya, oke. Oke. Sudah? Itu ya, baik. Jadi, jang kurang hati. Katong perlu klarifikasi masalah ini supaya jangan semua orang beranggapan bahwa saudara sudah dikukuhkan sebagai kapitan. Tapi saudara cuma hanya saat itu naik ke Manusela saja dan biking adat siri pinang tu orang tua-tua dong berdoa itu dengan siri pinang, bukan dikukuhkan. Dilindungi dari Manusela sampai di tempat tujuan. Jadi, bagaimana, besok baru ambil konde ka? Beta sudah bilang beta laki-laki yang sudah ludah, beta tidak jilat. Oke, fine. Oke, saudara. Tunggu.